Nunga, anti daiman i golle ñani nan bugan xalle ke kamma. Daiman intan toxono, daiman inta dugini anda manga ni batu. Anan to kidi bate. Nasara aro Yahudiya. Kimbuti lengi dai. Mu'az aro Huzaifa ado Ammar. I haygara kunya xiri Madina, Allah farin me wono, na ku sahaba xoro xiri, timbugu silamaxundi, illo i kun xallendi. Dina ñangenten dunkono, daimun waxaha, iyaga nan xoto. Ina yagal, ina yagara kunya hayni, o ganda katani kisana bane, kendi kena hiñamantenga. Bismillahi, aya ñanka. Wadda ta'ifatun, i jamara nata, min ahlil kitabi. Aywa, gilli kitabe dunkonunga, parce que ina mani ñana talbis, na hiñame an wure. Aha, isro tamido hillo yani, ikahu, na mengalle dabari, Khaybara, Yahudiyan xaramoxonu. Wala mani ñana himbe go ke hi bonondini. Ya gemu himbenu di sisa, o ku ñugonu ña hay, Allah ga wi sereno da, ni laxamo dangani. O na tu nanti daiman, ina mengalu ña dabarini, na here burun dabari, himbe go silamaxu burun xaramoxobe. Ati jamara nata, min ahli kitabi, gille kitabe dunkonunga, law yudilluna, i ganda an kun sankundini moxombe, wa ma yudilluna, Allah ti inta o sankundini, illa anfusahum, maganta yimenu, wa ma basanga katta yash'uruna, sere sankundini. Ken junubun xa han junubunga. Allah gara himbe xata. Allah o kenya kitana. Nga Allah komo xirinte. Kende kitana maxa de. Wa ma yash'uruna, inta sedina kinga. Ya kitabe dunkonu. Mani sabu da a go kafirawo ti Allah ta'ala ayanunga. An kuñimme, a wo sedene nanti keni toguñe a giri Allah yayi. Ya kitabe dunkonu, mani sabu da a ga wo tongu ñamini, a wati bataranga, a na tongu mpogondi mani sabu dangani, an kuñimme, ta'lamun, a wati kani tongunga an xaba bange, kani garenga an xaba hokku, ana kiñana mani sabu da. Ani kesuni golle, tongundo gare ñami medi, na tongu moxondi. Bismillahi. Wa qalat ta'ifatun, ati jamati, min ahlil kitabi, gille kitabe dunkonunga, aminu, ti meda, mo bani keni, awa, tuwanu ngo kebe tuwana burungo himbe ñana. Oti aya su ganda yanka, Yahudu ndo Nasarandi, ken aya bani giran kambe ngo xirini, Islamin tuwana burungo xana kamma. An da an papiye ŋutu, an bikin ŋa maxa. A ga lan kenda moxo be, an na saha ke moxo di. Ay, al awam, jaman po gabe, inta tu. La, inta tu. An na tongu moxondi, an na tongu do gare ñami medi. Ay himbi ga kida, ke ñan kunanda de. Anta ho samundini maganta ñime. Banga na himbe samundi a junubu na ñayi. Wo Allah gara himbe xataga Allah kenya samundini. Bismillah. Aminu. Adi kutayka ijemadi. Xa tongundi billadhi ti kitabe ŋa, i gara ke ñankandi yimmun kamma, amanu, ku ŋa tongundi, wajhan nahar, i jimbananga. Wakfuru, ken palle a gan kafiraxu ti kitabe ke ya, awa kiyen lagarunga, a ganda kenya, a wo sini ku ŋa, yarji'un, i wo sagene, ila ke ga keni, ho konni na ña, ho golle ño xaw ŋena, ke ŋena xoren kamma. I gemu ken kadi, awa, o na jama hay, himbenu ga ni sawra on serunga, kunna ndiga tubi. Aywa, inda wucce ña, in sage nanti, ora sege sege, ora ja to, o bugu. Kinga na ña, kinga na sawi, na hakiranto bugundi. Ku koni garo himberi na bugu ken siraye. I kunda heren ko, katib lagara ña, a yalli. I gani na ñana. Ke birenga dabaren yankani kamma gilli yere, parce que ñi kalla. Bas lamaxondi, lombuguntadi. Katam lagaro koni, a garo gemme hoygudi. Jiziya di, ma suluhu di, ma hoygudi. Nga an koni garo, an ga ta moxo bido sikan kinanga de. Sage nga maña karnde ñani. Faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Bisimilahi. Yani Allah ku su laxaminu dangani wona tu nanti heren damben suwo islaminun xonnu ndo islamaxu xonnu maxa katoya. I ga bonondini do kille o kille. Bisimilahi. Wala tu'minu. Ke birenga i ti me da xari, an kun na maxa tongundi. Illa liman. Maganta ti yemme ɲayi. Tabi'a dinakum. A ga bati a ga dinanga. Wo ke xa na konni xa maxa saxu sere su digame himbe ga hiti yahudiyayi. Maxa saxu sere su digame himbe ga hiti nasarayi. Islamin xaramoxo burun xa wa konni maxa saxu sere su ho digame himbe ga hiti hulaniya. Maxa saxu ho himbe ga hiti Allah ti a do faren ti nga a ɲime. Allah ti a do faren ti. Annabu ke nga diga ho go digame konni an xatawunu an geme sawabanga. An xatawunu an geme sawabanga. Allah ti a do faren ti. Ho go konni ku xaramoxo burunda ke min xa na ya konni o xa na xaramoxo burunda. Mini wala mbati an xaralemu i saxuntenga nga i kito hakanga wandi anni gonfle ni haga tamba ani hakarlanga. Nani islamaxo ke ga yurbanti ɲeni arjanna dari ɲeni. An xalle ke a su ɲa tonga nga hotana wono himbe ke tan xalle ke ken xa na sun tonga. An xalle ke wona sabu na serun kisini moxo be a su gande tonga. Kame wono ken so serun kisini a su tonga. Bisimilahi. Qul. Qul ya rasulullah, ngo tini dangani. Innal huda. Annatu kandayinga. Hudallahi. Kinni Allah kandayi ɲi, kinni man islamaxo. Wa ma adahu dalal. Himbe ga digina kinni samuntaxo ɲi. An, i gara ke, yu'ta. Ko wutini xa maxa saxu hoho ya maganta kebe gande a ga xalle gedi. Allah fara kida. I gun xallen tano. Allah xallen ɲanano. I xalle be nde Allah xallen nga Allah ya xallen. I xalle be ndayno Allah xalle ga hiti kinga kimbiti Allah xalle. Xallen ta sere maxa. An yuta ahadun. An yuta ahadun. Ke birenga nanti Allah na yem wutini xari Allah na yembani ku. Mithla ma. Ummiya. Utitum. Kinga kinan ku nga kinya na xamoxo kinga na kunni meda. Allah ma kuye kini sere su himbe xan xota ga xalle nga. A xalle ke banan tongo sere su ga ti nasarayi an ga ti yahudiyayi tunun ta maxa. Allah xane wa arabunun kunu xamoxo na islaminun ku himbe me ga ma kinan kun. Yo ke ga koni me dangani. Ke yi tongi, Allah wasi'un alim. Bismillah. Aw yuhajjukum. I na ti me da xari kora wankun faranga le maxono. Inda rabbikum. Allah ta'ala nin dini. Kora wo sikki lagara nanti ke birenga Isa hiti tongi, Musa hiti tongi. Ay sere nda ken konni. Isa ro Musa nin tongunga i gara himbe konan kunda angu ñanta kona kenya. Ngi wa konni i halan konda ke moxo yadi. Bismillah. Qul. Ya rasulullah, a kida ngani i dan ku digamu jabu. Innal fadla. I fasa wontaxunga. Biyadillahi. An Allah maxa. يؤتيه من A wa kinni yemmen ŋa. يشاء. A ga ra xanu ken da ŋa ni. A ra wo sire, a ra sireku. A ra wo hede, a ra sireku himbe ga an pasu Isa yi, an pasu Musa yi. A ra hokkine himbe ga an pasu a ga ra himbe kini Musa yi, an pasu a ga ra himbe kini Isa yi. Wa jama be go da bate xana kunnan pasu jama sire be ga ɲi do Musa bate ya, in pasu jama sire be ga ɲi do Isa bate. Amma an kun koni fa husala. An gon ta kenta di. Parce que Musa mpi ɲeme gilli Isa gari. Isa hi ɲeme gilli Allah faren gari. A wo sire ɲeme ha. Bismillah. والله. Allah ta'ala. واسع. A ya ni yuroba yin tunkan ŋa. عليم. A ya ni tuwanan ŋa. يختص من. Allah ta'ala wo yemmen xerexerene. برحمته. Ti hinnayen ŋa. يشاء. A ga ra xanu ken da. والله. Allah ta'ala. ذو الفضل Fasangun daxun tunkanyeni. العظيم. Ken xoren ŋa ni. Kebira ŋana ke fambane. Ho nta xorono n paxa ken da. Fasangun daxun ni ke ya maxa. I kome be nda lungi da moxo be yo kiɲana ke moxo di. I kome be gana lungi da moxo be, ken xerexerene ti hinne yugoyi, ke me ma kini kutun ŋa. An gana ke famu, hasida wo ŋura bakandi, dundura wo ŋura bakandi, kaba dunga wo ŋura bakandi. Bismillah. ومن أهل الكتاب من. A ko xa ni, go jukuburu benu ga wiri, i duna n pi ɲime moxo, a wo ni kun ɲugo xa hana ko da ŋa ni, nan kahu, i di nan pi jukuburu a ra ken ko. Duna n pi n ga jukubure be ga wiri, a wa ri ni ken ko da. Yemmo wo gilli kitabe dunkonun ŋa. إن تأمنه. An ga nda kun duntenŋa wundi. بقنطار. Naburi gabe kamma. يؤديه إليك. I wa kinna ŋa. Duntenŋu ɲeni kun ŋa. Konu wiri duntenŋa ku be ga wiri naburi ŋa na gabo moxo moxo. An ga nda duntenŋa kun kini ya i wa kinna ŋa. Comme Abdullah bin Salam. Yugo ɲugo wono, a ra wujine do kamu hilli awxiya kanŋe kina i. Sedan ta i, sahanden ta i. A ra saga i. Ke da ni Abdullah bin Salam, a ma ɲa Islamiya hina. Bismillah. ومنهم من. Nga honu widi. إن تأمنه. An ga nda ken duntenŋa wundi. بدينار. Dinar bane pe. لا يؤديه. A nta kinni. إليك. An ga de. إلا ما دمت قائما. Jamba be ga wadi. Mata an ga ma giri siki. عليه. A yimen di de. An ga ra kine bana an ti a wa kini. N xalle n kini. An ga ra balle koy wa. Ha. An daga sina gari koy. A wa noxu sona manxa ɲi. Allah ri ma an kutu kundwa. Ka'bul Ashraf. I kana ngi ɲugwani. Quraysh ɲugo da dinare bane kari hay. A ra na kari. O ko wa ga na sehesu. O dina saran tlengunde ni. Kunta jamba ɲana koy. Do wona mbiran borenga. Yahaya ngalli. Allah di ho sire ŋiri, ho bure ŋiri. Ho sire gi a ra ho koni kendi, kendi suro yen kampanga. A gaboyen pay. A yangareyen pay, sedan tay, sanden tay. Ho bure gi a ni bonoyen kampanga. Wori bani. A garandi na ma an balle koy de. An ga digana kute be toxo. Kini ke ɲimen di ŋa. بسم الله. ذلك. ذلك. Diga o timman balaxu be hay key. بأنهم. Manna ken sabun ni. A sabu ɲini kun ŋa. قالوا. I na ti. ليس سبيل. Aywa, ligande kille ma ɲa. علينا. O ku kamma. في الأميين. Karambalinun di, i na ke ɲa konni. ويقولون. Woro koy arabunu yani. Ke, kerigi aqida ɲugoyi moxa, sere su ga hiti Yahudiya yi, a di hon su digante ŋo Yahudiya nda. Haqqe ŋo Yahudiyanu ɲimme duruɲa do me naxa. Ŋa ŋa hiti Yahudiya yi, ay ho ga na lungo Yahudiya nda, a na ɲaŋa, a na kanda. Parce que Allah da duna tagay kuɲa sabuda. Duna ri nuxuru hon su ni kuɲa hoy. I na kara moxo be ga li da, i na sigini moxo be ga li da, i na kari moxo be ga li da. O kiɲeni walla dante men gollu kuya. Bismillah. ويقولون الكذب I na garen ɲa kutunu. على الله. Na sago Allah ti, Allah ti kunnu, Allah ma ken kira. وهم I kun ɲimme wa, يعلمون. I wa tu tigi tigi nan ti garana. بلى Naam, tongu ɲeri. من Allah ti yemmen be أوفى ken ga timmandi بعهده ti ke Allah Taala lahidun ŋa. واتقى Ken ni maniya Allah lahidu, a do Allah sirul lahidu. Ko i na sawra on kini. A ga kanu Allah i na kuta en toxo. فإن الله Allah Taala. يحب المتقين. Allah kananun kanu de. Yahudiyan binta Allah ti besuwa. Kuta en toxono, a na batiye ɲa. Ɲoŋunden toxono, a na tilinŋun taxu ɲa. I na kiɲa munda be su maxa. Wa haqqe ŋo be su ro be su naxa. Aw yaxaren di kina naxa, aw lemmen di sarnan naxa, xaramoxon di xara lemman naxa, aw komen di kamaɲugon naxa. Kille ma kiɲa xa kutundo kutunŋa. Bismillah. إن الذين yemmu benu يشترون ثمنا kun ga wo jongo haraxunu بعهد الله Allah lahidun ŋa, parce que Yahudiyanu a yan xa kuɲa di, Allah faren maxan kutu be gay maxa Tawreta di, awa ke biren ŋa i wo ken moxondini. Ma sere be hinga ndari, a na kuna garen kamma, na sabu ɲa i xalle ke ga wo toxi maxa moxo be. Ma sere be yimme ga gaganden di, a wo kunana garen kamma. Ku su a na kite baane ya. Ibrahim be hayrini koni, ke ɲa wo konna su ka humantenda. An kuneyen da hoy go toxan maxa nani an pohe. An da Allah faren maxan kuto moxon di, an ɲime maxa an ga nda koni ken hoy go bakan ke maxa. Ma an xobo ho be ga wa maxa na kuna garen ŋa nda xobo ke ay. Ma nan kuna garen ŋa i da kiɲa ke di. Ma nan kuna garen ŋa ki honda be ya ne. Allah ti kusuda. إن الذين yemmu benu يشترون ثمنا i ga wo jongo haraxunu بعهد الله ti Allah lahidun ŋa. وأيمانهم A do ti kunayen ŋa. قليلا Ken ga ni jongo tugunane ya. أولئك A ti kun maxan kuto buru. لا خلاق Aywa, a ti, aywa, taqin noxu nta لهم ku danŋa ni. في الآخرة Ila axirati, la axirati. Ni bilamay. Ko sambe tay. Ko sisa i du do a kono sisa, da i li ga do a kono. Ti taqin noxu ma ɲa kun danŋa ni في الآخرة, la axirati. ولا يكلمهم الله Allahu Taala nta kun sahalle maxunu. ولا ينظر Allah ma ɲa ga wo hayindini إليهم katta ku dunkonun ŋa, يوم القيامة sigen kotan ŋa. ولا يزكيهم Allahu Taala nti senundini. ولهم Yanga عذاب kadi wi danŋa ni أليم alim, ken toranten ni. Adu ke buren ni de. Kuna garen kamma. Nan kuna xobo ho ŋa garen kamma. Nan kuna kitira ŋa honnan toxan xalle ŋa garen kamma. Ma na tongu moxon di. Taqen nta an da. Allah nta sehena an da butuye sabura. Allah nta kamanen payini ti hinne yaxe laxara kota. Junubun ga be ɲaana be su yi, a kamanen junubu Allah ti nta da bana bakay. Basana an na hoyu wa mundu ti ke Allah toxon ŋa na ɲi tongun ta maxa. Wa seren kanu ken wure de. Jongo tugunane. N ga nda kuna ta kiɲe kere a na ken kini ŋa ken be wa. N ga nda kuna nan ti n ke mira xobo ke ayi. Ke biren ŋa awa a na honne ka ho kiɲe ken be wa. N ga na kuna n ti ken husire ɲi ken sabara wa ko na ken ɲa he wa. Jongo tugunane. Wala me ɲa de a seda anta awa. N ke ti ɲa ho ni, an ta ɲa ho ni, seedan tano, ki tana nti xa kuna. N ga na kuna wa toxi maxa. Xonne ke he. Ke be Allah gara kusu bondi na. Bismillah. وإن منهم لفريقا. A ti jama wo gilli kitaabe dunkonun ŋa. يلوون ألسنتهم. I wi nenun toromini. بالكتاب. Ti, aywa, Tawreta kitaaben ŋa. لتحسبوه. A yan xa Yahudi ɲa di, Ka'bul Ashraf. Ken kitaabe ni maniya, a ken Tawreta yi. A wa toromini ku sabu da, a ga na ho torominte ke sinma. من الكتاب. Nanti ken ni Alla kitaabe ɲugo yi. وما هو. Alla ti ho torominte ke ma ɲa من الكتاب. I ke kitaaben ŋa de. Na ɲi a yi me. ويقولون. Watu. Maana ti yi me ŋa, هو. Nge da nge, من عند الله. Nge da nge digame, ke giri Alla yi. وما هو. An na ɲa digame ke, من عند الله. A ma giri Alla yi. ويقولون الكذب. I wo garen kutunu, على الله. Na sawa Alla yi. وهم. Ti yi me nu, يعلمون. يعلمون. I watu. Ken ni Yahudiyanu ɲa golle. I na sehe, i xaramoxonu, i na korondi ɲa i sehendi, mukana ŋa famunu ti ken Alla ti ɲe. Hari ginde i ga ma kira xendi. Ŋa sehen koni moxo, i wa konni koni moxo be di ti here ŋa, na ɲangi ɲaxala ti Alla ti. Mina ko yi me xa nanti Alla ti kundu, a faren ti kundu. وما هو من عند الله. I me watu Alla ma ko. Na garen saxu Alla yi. Alla da i bexu ti ke ya. Ken ɲiran ka bi bane wo xirini Alla faren ɲimmatunun xa, silaminun xa lalimu burundi. An na sehe koni, terenkandanu ɲaxala, an kamana Alla digan xanne ɲa kida. A ɲi me xara wutu, ke ɲa xanne maxa, a ɲi yaxala kundun ŋa. Manna ko yi me nan ka hayi ti Alla, Alla digan xanne ɲa ni ke. Na ɲi an do Alla na Alla digan xanne ti ke. I ya sawuni an ga nda kitaabi sirun payi, sunnan dunkonun kitaabun payi. Digame sugande koni i na dambini kati kama ɲa, hulan ti kundu, hulan ti kundu, hulan ti kundu, Alla ti kundu. Ŋa si a loxo si sango ke ŋalli, digamanu digamendi. Wa su be sana me di. Alla ti, faren ti, awa hulani ti, wa su ɲaxamini me di. An wo hindambini kati kama, ke ɲa na xurandini. Wa ke ɲa n tilemunta. Maxa siga ɲa tiringanu, an mugundanu ɲaxala abada, an be ga na sehe be ko, Alla na ke ko na ɲi Qur'ana yogo he. Mangara kira Alla ti, an na ken gona fori, kebire i na tu ken Alla ti ŋa. Kebire kutte ke, keni awa hotana xalle. Ken koni mbalaxu, ken ni Yahudiyanun xaranmoxonu ɲa golle. Parce que Alla ti valeur be go ke ŋa, mukanu maxa, a do terengandanu maxa, an ga munda na kello an sehe ke su ya. Na ɲi i nta bana. بسم الله. وما كان. Allahu Taala ti a ma ɲa gan pawlanta. لبشر. Sere ganke dangani. أن يؤتيه الله. Nasara Najran, i ti Isa di kun ɲamari, aywa, Alla faren ga ti Alla to maxa ke be ɲa, o na me ɲa kamane, i ti Alla ma ken ko, i kun ti tilla ti Isa ni kun ɲamari ke ŋa. Isa nti kunda i kunna i ke ɲa kamane. Waxati ɲugo xa dangi, sahabanu benu ga wo awa baka, i ga na ri, i wo tini Alla fare, o ku ga na gana bugo wa ɲini, dorun ko, i wo sujudini, awa i tunka ɲugonda, dorun ko, i wo awa ke gollinda me ɲani tunka ɲugonda. O ku ga maxa kumbita har bane an ke ŋure, kimbire ŋa sigi o kan sujudanda. A yalli na ki digame su na Nasaranun garandi, Isa ma kida. A do xa himmini go a munen Alla faren daro ti on sujudanda, na koyi ya nanti ken xani golle yayi. Sere ma ken gunge kane himbe golle ŋa ni nge golle ke me na sabu ɲa nta geme Alla yi. In gena ken konne xam mo nge be gam pasi kuwa. A ti ما كان a ma ɲa gam pawlanta لبشر hate gange su dangani. أن يؤتيه الله. Nanti Alla ra a kini pata gange ku. الكتاب. Awa kitabe ŋa. والحكمة. Na ku tuwaxu na hante ŋa. والنبوة. Na ɲa annabi ɲimme. ثم يقول. Ken palle ken pata gange nti serun dangani. كونوا عبادا لي. Xa ɲa batanu inke dangani. من دون الله. Awa na Alla toxono ŋa. Anta ke ŋalli. Xarin ka ho Alla yi, ma xara Alla toxono xa nto kidinge yi, ayi. Anta ke ŋalli annabi ɲimme yi, kitabe nga kinayi, na tuwaxu na hanten kinayi, ken ta ɲana. لأنه بشر. بسم الله. ولكن xa sa annabi ɲimmu ŋotiniya, xa ɲa Rabbaniyina. Alla gankoya, yani xa ɲa tuwanu ya, himmini go gollini ti Alla yamariyen ŋa, ken ɲa rabbaniyen ŋa. Nga ti al alimu rabbani, in Alla ganke. Ken ŋurene mani? Alla ga ra tuyindi himbe yi, ta n gollitayi moxo be, a gollintayi ke moxo di. Annabi ɲimmu do xifaru na kiya ko ni serun da. An go himbe tu ti Alla ti ken ɲa. Bismillah. Bima, xa golle ti ho ŋa, kuntum, a ga ɲa, ta'lamuna al-kitaba, a ga o kitaben tu ti ken ŋa, wa bima, a do ti ho ŋa, kuntum, a ga ɲa, tadrusuna, a ga o kitaben xarana ti ke be xara ken ɲa. An ga ra himbe xara, an ga wa tu ken ɲa. Donc, hadamaren me himbe ga wajibi nan kamani kiyayi. An nan golliti, an tuyi xallen ŋa. Tuwaxu ni noro ɲeyi. O nde terne bitendi, o na xureye ŋa lamina. An na wallan kaniya, mobilin faron ŋa kaniya. Sere ɲaxa lemme ŋa ran kaniya mbaga ɲi, yaxe ŋa hohoya. Ibire ŋa tuwaxu ni xureye ɲeyi, an na wallan kaniya. En xa tuwana ɲimi ganda, awa, i faron toxono, i xurayen toxono. Ti ke a li serun da, ma ke a n gemi serun ŋa, ma serun tu kunda. An ke be ga ni xuraye gumi ŋa, an ke nda an xurayen toxono. Ken di kande mbaga mina. O ke ya muskila ŋunu sisa. Serun ŋa na ti himbe. Ken do Alla xallen gemo, o ken ɲi ni xaramoxonun xallen ŋa. Ken do Alla xallen ma gemo, i xallen ni ken ɲa. An ke be ga ni tuwana ŋa, Alla xallen ni kiyayi. Haro serun xallen ŋa na gemu, o su laxa hiya. A ga ma gemu yimme xa, awa xaro su na kiya ɲa de, kiya ni Alla xallen ŋa. Himbe ga ma duŋe, a ɲime xoni ho na ɲime. Ken ɲa rabbaniyu. العارف الرباني. يختص برحمته من يشاء. وثاني بعد من يشاء. بسم الله. ولا يأمركم. A ti an tari ken kamanen xa wari al alimu rabbani, a ga wa an ku ɲamarini. أن تتخذوا الملائكة. Nan ti a ga na malikanun tigiti. والنبيين. A ga na annabi ɲimmun tigiti. أربابا. Na ku ɲa kamangabuya, an ta ken xa na kuni. An ta ti ni ke me ɲeyi. An ta ti na xara malika ɲeyi. Xara annabi ɲimme ɲeyi, an ta ken koni. أيأمركم. Ke ŋureni an kun ti Isa ti a ga ni ɲa kamane. Yalli ay kun na an ku ɲamari wa, بالكفر. I kahiraxun ŋa, بعد إذ kun palle, أنتم a ga ɲa, مسلمون. A ga ɲa silami, ke ŋuɲana xa moxo. Basana ke ŋureni, ku ɲayen ŋo i ɲana ɲana kahiri ɲeyi. An ga ra ho batu kappa Alla yi bane, ken po ɲa malikan ŋa, a ɲa annabi ɲimmen ŋa, a ɲa xifaren ŋa, a ɲa wali ŋa. An ta ho ɲana ken koni, ŋa ŋen bi ga ra ka ho Alla yi bane, an ke ɲa kahiriya. Kille makin a giden do, a yiten do, a jin do, a mexen do, a hoyen ŋa. Wala tuwana place xore a ga nda sorondi. Nga yimeri wala place burey a ga nda bonondi. Ibrahima malikanu, annabi ɲimmu, xifaru, walinu, nuhibbuhum wa na'taqidu annahum abidun mukramun. O ni xanuna ni daro nanti Alla yimeri daro. Malikanu o wa kappa la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. O wa kappa malikanu, o wa kappa malikanu xallen ŋa na tawo sono men ni malikanu nta Alla kutana. Xifaru ndo annabi ɲimmu nta Alla kutana. Alla ga ri yamari kebe i na kiɲa ɲana. Nga wali nun koni Alla kuten biti muhaliya kun pakendi. Wali nun biti masum ya. La yadurrun wa la yanfaun. I ra nta na haki ɲana kome, a ga ma giri Alla yi. I ra nta kome na hana, a ga ma giri Alla yi. Fa natawassalu bihim ila Allah lidhalika la likawnihim arbaban. O wo tintoye mundunu kata Allah subhanahu wa ta'ala yi ti xanuyen ŋa a di darontaxun ŋa. Parce que Allah yi miri xanu a di daro. O nta tintoye mundunu kata Allah yi nanti o yi batunu de, la wa kalla. Sere be ga ri batu, an ta ken bono. Sere be ga ri xoni xa hana, an ta ken bono. بسم الله. وإذ Beren simma. أخذ الله Allahu taala ga ri gandi. ميثاق Annabi ɲimmun lahidu xoten ŋa. لما آتيناكم. Yahudiya nasara. O kuni ke yayi, o ku bu ke yayi. Himbe ga ko i su ka manten da gilli alamul arwah na lawra lenkiya. O Allah hayrna su koni. Annabi ɲimme o annabi ɲimme. Xifare o xifare. Himbe ga kanda. Allinte. Aw kiɲa ko nanda. A di bire ɲeni. A tay. Bismillah. لما آتيناكم. O di gilli o ku ga nda ri an kun ŋa. من كتاب. Gilli kitabe ya lamu ke bi fathi lam lil ibtidai. Wa tawkid bi ma'na al qasm. Wallahi o nda ga ku, walma o nda ra ga yi. Wa ma kin mawsulun ŋa ala al wajhayn. Wallahi o nda ri a ga yi, walma wallahi o nda ga ku bira kebe. Min kitabin, kitabe o kitabe ya, وحكمة a do tuwawun na hante su ya, ثم جاءكم ken palle رسول hare xoren ga nda ri a ga yi, مصدق ken pare wuɲana tongundi ndane, لما ko dangani, معكم ken ga o kappa ga yi, لتؤمنن ke bire ŋa maxa ga tongundi, به ti ken pare xore ya, ولتنصرنه maxa ga ra ken pare xore dema. قال Ke bire ŋa Allah ti hare sunda irini kiyan konni, kiya a ki suda fi alamil arwah, an ga ne xini xana kiyan konnanda. Gilli kusa o ga nda kitabe kin himbe a ga di na to na hante kine. Ken palle harun pare ŋa nda ri so xore ma lamin. A tag man jenni maniya musaddiqun lima ma'akum. A wa ɲini himbe ga wa ga maxa, a do himbe ga ri, a na ga xalle ke toxo na, na sabatindi. Ken na tag man jenni. Ken ga nda ɲa, na himbe toxo, man na ŋollen ŋa, la tu'minunna bih, maxa ga tongundi tay, bugan xallendi, a na la xallendi. Wala tansuranna, wa a dema i xallen ŋa xana. Ke an kuni haren suda. Ke su har ya ga wa koni xa moxo ŋeni Musa sire ɲi, ŋeni Isa sire ɲi. Musa do Isa, i ra biran bana selli Allah faren kane, i ri xore su, i ri kallanka su. Nga Allah faren i ra biran sella kane, an da ri na himbe ɲere o kapay wa de mana. Bismillah. قال Ke koni halle, Harun do adabu ɲimmun da fi alamul arwah, a da an ki waxati. Allah na ti dangani, أقررتم yalli a ga xire ti ke wa. وأخذتم إصري A ga ri lahidu xotelli ga. على ذلكم A ga dangi kamma wa. Ke ga nanta ko bane, o ma sehe kembe de, an wutla nan tirindi, an da mugu wa. An dunge tayi wa. An da lahidun kini ŋa wa. Ke an kona suda. Qalu, Harun su na Allah jaabi, أقررنا o xire ti ke ya, قال ga nda ña waxati be Allah na ti dangani: فاشهدوا. Ke bire xa yimme ña ga seedaŋa, wa ga nda ri xa, xa ra ga batanun seede nda yi. An yimme na an yimme seedaŋa, kata an bira ga bugu duna de. An ga na bugu, xa an ga na ñi waxati ke be, an na an batanun seede nda yi. Nanti, awa n ke ni Allah hare ñi, nxa higume ŋorni Mahu Lamin. Isa wa konni n xallun da Qur'ano bangandini tay. Bani ga ra himbe ko, ken wori sura ken ko. ورسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. Nga ga ñaxalini ti himbe ni, ay wo xore ni maniya hare, xore worni n ke halle a toxon Ahmad. Allah da ke ña kida. A ga i mina a ga seedaŋa, xa ra ga hallangu nga xa ra kida. وأنا, n ke Allah Taala, من الشاهدين, n ke ni seedanun ŋa, ka paxay. فمن Ke bire ŋa yimme be, تولى, a ga balli, بعد ذلك lahidu halle, batana be, kimala Harun do anabi ɲumu ŋoni balla nan ta kundi. Ŋa Harun li anabi ɲumu li i ra kiɲandi. A ga sura mugu, Yahudiyanu benu go faren kiyendi, a ga sura mugu. Ken kiɲandi nde ya na Yahudiyanu kiɲa Madina. Allah faren kida na sararanko, na lagararanko. I ra mundu mi ga wa walli nan diga Madina haga Yahudiyanu ŋa kamen jatu sina Allah faren marhina. Bismillah. فأولئك A ti ko benu ga nda halla koy kum maxa nguto buru. Kun tigi tigi, الفاسقون, kun ɲan dinan bakkanu ŋa. أفتبغون Yalli an kun murundini ya wa? غير دين الله Alla dinan tana yi. Ken palle an ga ni Alla dinan xoni mundunu. A ya ŋure. Maxa labini hay a dinan ba Islam ko yini. وله أسلم من Kon su di du kini Allahu Taala yi, a ga kan batu ɲeri di, maxa ŋuɲindi. طوعا I ri du kini a yi, ay wa, ti lungu ŋa. وكرها I ri du kini a yi xa ti naqiye ŋa. A su. وترجعون Ke bire ŋa honu ŋo sagene. إليه, kata Allahu. Alla tunka ŋa. قل A su ka humante, aywa, طوعا, kammun dunken su, a ro ŋuɲen dunken po gaben su, amma كرها, adamarenmun ɲugonu, a ro jinnanu ɲugonu. Balla nan na kun baane a di, adamarenmun do jinnan baane a di. Ken palle a taga hon su ka humante, a su dungante ko Alla da طوعا. An ga na ɲi hadamarenmun do jinna, i ya logonta Alla taga hon su jaatendi. بسم الله قل Ya Rasulullah, an ken na ti dangani. آمنا O tongondi. بالله Ti Allahu Taala yi. وما O ku tongondi ti honga. أنزل I ga ra ken ɲankandi. علينا Kat'o ku ya. وما O tongondi ti honga. أنزل I ga ra ken ɲankandi. على إبراهيم Ibrahima kamma. وإسماعيل Ado Ismaila kamma. وإسحاق Ado Ishaqa kamma. ويعقوب Ado Yaquba kamma. والأسباط Ado Yaquba remmu ku tamido hillo. Wa ma. O tongondi ti honga. Utiya Musa. I ga ra ken kini Nabillahi Musa. Wa Isa. Ado Nabillahi Isa. Wan nabiyuna. O tongondi ti annabi ɲimmun ŋa. Min rabbihim. Aywa, i nanti i giri kaman ŋa. La nufarriqu. O ko silaminun ta hatamandini. Bayna ahadin. Ɲimbane su naxandi. Minhum. Gilli a wa annabi ɲimmun ŋa. Wa nahnu. O nta ke tongondi na ke garandi. Koy an kun ga wa ɲaana moxo be ahlul kitab. O ko muslimuna, ko ni du kinnani. Lahu. Allahu Taala dangani. Wa man. A wa wajibini silamin kamma, an nan tongoni ti annabi ɲimmen su ka humanten ŋa. An ga wo himbe to, an ga nta himbe to, a su. An ga wo himbe tu, tampille ado karago. Tammudo sego Lan'ami sorandi, keni Muhammadu, Adam, Hud, Salihu, Shu'aib, Idris, Zulkifl. Aywa, sere be ga nda baane na kari kudi, a ŋa na kahirin ŋa. Bi tafsil. Amma nan toŋon ta su ka humanten ŋa, himbe ga hiti kuya, himbe ni toŋon konten ŋo Qur'ana di, wa ken xa ni wajibi ŋa an kamma. I jaate ɲimme ɲimme, fil haqiqa, la ya'lamu iddatahum illa Allah. Allah halle ho honti jaaten tu. Bismillah. Wa man. Yanga seru benu ga yere tegi. I ro halle silama goni nan bugu. Soro tammi do hillo ya ɲi Madina. I ka ho kahirinu ŋa Makka. Harisu bun Suwaid Lansari yi ŋa di. A ken silama ko ken balle. Kew koni sere su, an ga yere tegi. Ku baane hede, ma duna ga giri, ho ga yere tegi, himbe ga na koni kura kiɲan ko nan kada. Wa Qur'ana yan xa sabu ŋono, ŋa sabu ŋa logene. Wa man, yemme be, yabghi diinan, ken ga na diina mundu, ken ga ni silaamaxun tana yi, i nta rigandini ken kamanen ŋa de, ken kamanen ŋa laaxara, min al-khasirin, a giri kasaranton ŋa de. Nanti bugu silaamaxun di, basa milla lungo, ke biren ŋa ayi, a nta toxono de. Yahudiya ɲugo wono. Woti Yahudiyanu daiman i na hera ɲaana himbe go silaama ke bonjini moxo be. Waxati wa nasxa ɲugo bugu. A ma dalla moxo siri. A ma dalla mi tan dume sine ma tan karga sino karga miyani. Indépendant ku wutu waxati ni kuwani. Nasxa ɲugo bugu. Qur'ana ɲeni. A ra ɲi o ku do, o ku bange yere himbe go do hire moxo, o ku maxa yere moxo siri. Keni Jazair ke, a do Tunis. Ken nasxa di, a wa sahana, wa man yabtaghi al-islama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa man yabtaghi al-islama dinan. Ama ho tana bugayde harafunu sikki, ghayra. Al-ghin wal-ya war-ra. Ka ke harafunu sikki bake, musiba. A ke, an ga na ke bugay a wure ɲaana, sere be ga nda silaamaxu mundu diina yi, Alla timan diina liga. Laaxara, silaamin kasaranten ŋo. An ga na gere ke boya mana ŋo ɲaana ke. Golle tugunane, jonko gabe. Qur'ana, Alla wotini, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." O ko a na Qur'ana yanqandi, o ya na tanga. Ke tangande halle. Kebri ra su xexe, na su kutu, na su xemesi bakay. Ghayra bane, ga yanqalib al-mawazin. Ar-ru'us ala aqib. Alla tanganen balle, ki wure Qur'ana ya su bonondi. Nga Alla tangay, a ken ta simuna silaamunu ŋo gotono, ke harafunu sikki bane. I nta golin lenki da. Tankarage sine, kame sine, an ŋu yime wo jamana di Qur'ana, Qur'ana. Qur'ana yime ja, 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 silaamaxu yime la, ko sonde ɲa Qur'ana di. Awa mina, a hayke, awa mina, a hayke. Ba gilli ken paxati, بدأت المطابع بالترويج والتربيح فقط. Gilli ken paxati a joppe, kitabi saha izininu, i golle ni maniya, publicité. To a na be yankangen xore gani, a hoto, a nta hoto, ken sehe ɲampayini. Tonongo kitene himbe ri doron. Himbe kitabe ngana buga go komene tan. A ɲime. Tongune o tongu ho ken paxati ken hinga joppe. Ken palle matabi'unu ma kanu hakada. Imay kun. كان في كل مطبعة لجنة للتصحيح والتحقيق والتدقيق والتنقيح. Ho wani kitabe dabar ray. Lalimu nun tonge ɲeɲino. Lalimu konkonto. Kitabe su kati be aro megenga, ina hayne na sege sege na Qurandi. Tora ganta ke yumatonun kamma i waro nay. A toranga yumatonun kamma bonna bugana ntaro nay. Matba'anu yukuni yeta hana ar maktabanu. Be gillu ku waxati ku joppe. Himbe gane kitabe mpayi, an gana hay, ah, kire ngima ke famude. Suruma giriwa koy koy ni meya. A fami nanta sahe matba be abu Misra. Ira sege sege ndenya. Ira ni Yahudiya ɲugo ya na xalisin kini. Nanti na taba. Ira mundu na wari waqbid alayh ira riga. Wa hukima alayh bil i'dam. وحرق جثته ونسف رماده ريحا. Ira riga na kitindi nanti Ankara na a huren bi na kanun kulle ŋuwayi do hangenga. Wa ira ɲa ke moxo di xa. Yo, mais Yahudiyanu ɲimme ga wo silaminu juban pakay na ke me ɲaxa. Kebira koni kitindini. Koni rigana. Wara kenya ko, Kahirunu ɲimen ga wa munda o ɲa moxo be ga kondayi, i ra o yimmeni ɲugo kitana ku ɲa kundunŋa. Kebirenŋa, i kun laxaye gollenŋa kita. I ga n xabana hoho ɲa, i ga ra nta, i n xabana ko i ra nta konni. I ra seru ɲugo kita. O ɲi kun xilli islaminu, kun ŋo ken konni, kun ŋo ken ɲana. I kun xalle ɲa mani kita, i wa fina sene, i wa goren buɲini. Yufarrijuna alayna. I wo taxunu, nan soxuɲa laxi, nan taxunu hay, a ɲime. An ga munda himbe mbono, an ga na sege himbe ga boni ga. An ga munda himbe lebi, an ga na sege himbe ga lebu no ga. On ka ɲime. Wujinin jatu, miliyon jatun kitabu ɲa wo dabarni. Ti yahudiyan gorenŋa, ti nasara gorenŋa. Na kini ti islaminu na xara. Islam wa ɲogo ke noxondi. Kuma islaminu ya demana. Abadan. An ŋo kuma na himbe xara, an dinan ta di a hosire. An porawun ta di a hosire. Bo halamar me an ga da himbe xara. Kiɲa hona ŋaw. Bismillah. Kayfa. Adi kam moni. يهدي الله قوما. Allahu Ta'ala ga suru kandana. Kafaru. Kun ga kafirawu. بعد إيمانهم. I tungunden palle. Wa shahidu. I me shede. Anna ar-rasula. Aywa, i me kamananti maholamini. حق. Tungunyani. وجاءهم Awa dalli bayyinatun. Bangantun qariya. Na kin sabatin diga nanti maholamini tungunyi. Kin su halle i retegi. I yugu tamido hillo. Wallahu Ta'ala la yahdi al-qawma, a nta konnun kandana, al-zalimin, kun ga ni kafirinu ya. Ulaika. Kuma an kuto buru. Jazaohum. Wani awa itwarunga. أن لعنة الله. Ken ɲa ni Allahu Ta'ala langandengo i kamma. عليهم والملائكة. Malaikanu langandengo i kamma. Wan nasi, ado seru langandengi kamma. Ajma'ina, i sususu. Khalidina. Ani yire tegi yemmun ni dumanu ya. Fiha, ke langande yimbendi. لا يخفف Allahu Ta'ala, al-adhabu. Ma ɲa ga o yangan kata i newndini. Anhum. Baka i kamma. ولا هم I ma ɲa yimme ga. Yunzaruna. I ga wi tangini karindugu honne. Ken ta di de. Sere ga yire tegi an ga kara ken kamma bane, hin su bono. Illa alladhina, ma ga nta yire tegi yemmu benu, tabu, i ga tongondi, من بعد ذلك. I yire tegi yem palle, wa aslahu, i ra gollen surondi, fa inna Allaha, ke birenga Allahu Ta'ala, ghafurun, gafara na ɲani, rahimun, hinna na ɲani. Yani gollen ta bonno, nanti tubun ta surondini. Gollen ta xora Allah ya hayenda, a xoto moxo moxo. Qur'ana ga na gollen ko, na bonen ko, na yangan katen ko, awa tubun ko na halle. Kome maxa gigiran kuti Allah hinnen di. An ga ra golle o golle ɲa, a bono moxo moxo, a xoto moxo moxo, Allah xoseni moxo moxo, tubi kata Allah. Tubun ga xura, an xura, har bantanga. Bismillah. إن الذين Har suke bun Suwaydi ken ta ke ɲa di, nga diga Makka. Aywa, Allah ga ra lamuru na kanda. Aywa, a ri i axi ɲugo Madina. Aywa, ken islamiya. Aywa, a ra haren xikinga. Nke ti, nke ga nda ri Madina. Ndo Allah fare o gemme hiri xariwa. Ken ti ngiranta ke jalan kutunde. Ni mo ken Allah fare nga ko nara. A ken Allah fare nga na kara. A ti ngira be ga yirete a ga diga Makka. A ra hare nga ra ni. Ti yalli ga nda ri a go gemme hiri xariwa. Ngo aya ke yan ka ken ɲa sabuda. Illa alladhina tabu. Axa holo be ga ta xa bugu silama gonde, axa tamudo hillo. Himbe ga ko axa nda kara kamane, ho ga tubi axa di. An ken bane he. Na gollen surondi, Allah ni ya hananga. Kewda, ira aya ke wara diga na Makka. A ri, a silama ko xari, na ya islam sire xari. A yan ka ke ɲa di, nka wo yiran kambe wo sire su ga ra ho ho ɲa. An ga sayi kata ele nan tubi, Allah walli gana. Kiya koyni, Allah faren duran kallen tano. An da ɲa Allah yayi. Kinga ti ya heba na ɲime. A gandi yalli ga nda ri i do Allah faren o gemme hiri xariwa. Allah hiri hinga, Allah ga ra liga an ɲi jema. Bismillah. إن الذين إن الذين yemmu benu كفروا kun ga kafirawo بعد إيمانهم I tongonden palle ثم ازدادوا ti Isa yi nasaranu i tongonden palle ti Musa yi ken yahudiyanun ŋa i tongondi ti Musa yi Isa ga ri bara ثم ازدادوا كفرا ken palle i kafirawo njidi ti maholaminiya لن تقبل Allahu taala توبتهم ti inta kun kamanun tobun ligana de وأولئك bira kebe inda kara kunnun ŋa de nan dingini Musa sirenye ayi angen bara Isa yi hina Allah faren xari an baraken ŋa dadai himbe nda kara kunnun ŋa yahudiya wonta o sornan dade wa ulaika ati kun maxan kuto buru dunkonun ŋa kun tigi tigi kun ɲani awa sankunton ŋa. إن الذين yemmu benu كفروا i xana i ga kafirawo وماتوا i ha i ga kara وهم alhali kun ŋa كفار kuffaruni wa kahiraxunni فلن نقبل Allahu منهم taala ti nda ŋuɲen pakkalli gana من أحدهم kahirin bane o baneya ذهبا a kanŋe ولا يفتدى haranda kati du maxa ŋa sana به ti ken ŋa ma hari na xanta maxa man na sere maxa laxara har bane be so wundini anta duro an kan duro an murunte har banda sere maxa nga har ginde ŋuɲen pakan kan ngo kahiri maxa anda kin Allah ti ani bane wara an tarigine gina ga maxa jan ko anta maxa. Logu sini kahiraxu. Bisimilahi. أولئك A di kun maxan kuto buru dunkonun ŋa. لهم عذاب Yangan xate wo kafirinun da. Alim, ken torantenni. وما لهم من ناصرين A ma ɲa gilli demandanai kafirun ken ga ɲana la kafirinun dangani laxara. لن تنالوا البر Allah subhanahu wa taala a ra kahirin xeeri ɲangen konanta anta nahana. A warna ko yere silamin xa a ganda salaxa be ɲa a ra gollen su a wa nahana. Laxara nahanta ke yi kenni kahirin bange yayi. Nga silamin ga ra ho ɲa duna de xeeriya laxara nahange. Komi wora ko moxo be ho nga ya hillo ita ban na basu bane. Yo ya xeeri ɲango xana go me kane moxo be aw ken xana moxon kono. Daru xalle ara xalasiye moxon ko aro an ga na kini a kini moxo aro himbe go kinni aro a kini halle an ga wana ɲa moxo be. Irati lan tanalul birra. تنالوا البر A ti suronta umbarajen ta kitene hingan aljanna yi. حتى تنفقوا Maxa nafaxandi mimma gilli honga tuhibbuna ay mingo kibi munda. Ha suronta woni mani xeeri o xeeranga wanya. Ango himbe munda kebirenga. An na hokkini Allah yi a ɲime xan hondi. Daru a ra ko maxa hokkini Allah yi himbe me ganda kina a ɲime nan tambon tugatay anta duna rigana. A ɲime ganta himbe rigana an tambon tugarunga na sabu ɲa sire. An de honkini Allah yi maxa ɲa ken kay. Kebirenga kira a komi ara mani koyoya kebirenga wala mani kini Allah. A ɲime go himbe munda ken kini Allah. Kiɲan pas moxo siri. Kiɲin na xore be ga kadi an na kin tana kiɲan sabuda. Ga ɲimen ta himbe munda an tambon tugaru an da kin kini Allah. Awa kin han xana loxo de. Bisimilahi. Wama Wama himbini tunfiqu ago ken nafagana من شيء gilli honne suya فإن الله karatu Allahu taala alim Allah ni tuwananga bihi tikinga anda ho kin Allah a watu. Ku batramponga nayi a watu. Nagandonga nayi a watu. Ku kallankinga nayi a watu. Bisimilahi. كل الطعام Yahudunu daiman wudu Allah faren batiya. Eti Muhammadu an ken tango Ibrahima dinan kamma. Ibrahima may ɲogomi ciye ɲigana, a may ɲogomi xati ɲigana. An ken xaw ku ɲigana. Kebira an ken ta kamma. E Ibrahima Allah da kenya koni. An gunta Ibrahima yime kalama yime. Ibrahima do Musa na ga wujine sine. An gunna kempi konne kammo aga dinandi. An gunna ti aga do Ibrahima bate killo famini. Nga Ibrahima wuda an kun bate. Ibrahima kasa an kun wujine sine. Kebe nga awda aga bate kammo. Bismillah, aya li ne diga men sagadi. الطعام A ti yiganden su, kana hillan, a su kamanten ɲi digana, لبني إسرائيل Israila renmun dangani. إلا ما Ma ganta yiganden be, حرم إسرائيل Israilu yimme gara ken paramundi, ala nafsihi, i du kamma, ken palle, a su ɲi digani da ma a yimme gara himbe haramundi, kon Israilu ya Yaqub. Aha, Arabun kanni ni awrini Alla kome. Yaquba, a Alla komaxun sabura ma ɲa toxon ŋa, Alla kome, Alla kome, Israilu, Israilu. Kebira Ibrahima xali xara ke ŋara. A ga dambini kata Yaquba yayi, a ga taxa bu keɲe di. Wa Yaquba yimme ɲi honsu yigana. A yimme a na hoyonu haramini i du kamma. Bismillahi, min qabli an, keɲa hon kane, tunazzala tawratu, Tawrata ga o yanqana de, kira ni to dama yanqa. Ke birenga. Keɲa Ibrahima halle, a ma ɲa kiyendi, anda gamunde Ibrahima, a kismare ɲeni Yaquba yi. Yaquba xa Musa bugu Yaquba ya di. Yusufu yan digati Yaquba do i giranuri xonu ŋa Misra. Taɲere hosere. A kamun naxati sinendi noxo ɲeni Musa ga sare. Tawreta kini Musa yayi. Yahudiyaxun joppe ti Musa yayi. Ko yogoni yiga mbalaxun joppe Yaquba yayi. Aw hillono mer xamo. Allah huwa al-mu'arrikh. A suɲa keɲa jodi, a keɲa na suɲa, a ya na suɲa xetu. Bismillahi, Yaquba, a sabu, yiti ho xore ɲa na riga. A da take ŋutu. Alla gandin jara. Yigande be ga linda dina yigande suyi. Ŋa to kallada. Parce que yiti ho xore, hatta al-an ma zala fattakan. Arsa wati bureyni. A burendi hadamare men ŋa, a ga man karitan, a wa n suhun burendi, Alla ga ma ka haŋa. A ke ŋo yiti yege ligana gilli xote ɲa yi. Kinda o baka. A ga ma xoten pinandi su, a wa suhun burendi. Saharen gabe ŋoro na yi, ken no ko ani watenga na ni sahare be ko Allah ken ga te yime. Wa ken yime ho kapa watenga dade. Ken ɲa na Yaquba riga, ara a ta ken